Una get socket? I find socket. Socket. Eh, e dey, e dey. Small size or big size? Big one. Okay, socket dey, my brother. No, I no like this one. This one, I no fit give you. This one na original one o, 1,000 naira. How much you been call this thing? Customer dey wait. I be tell you one two, I be tell you one two. Omo, wait, wait, one two. Oh, na only one remain, oh, na only one remain. No, na wait. And this customer wan buy am now. This customer wan buy am. Abeg, customer say na 2,000, wait, I will come back. No, wait, no, wait, abeg, I go bring another one for you. Oga, you go buy, you go buy 1,000, if you no buy, make I give am. 1,000. Yeah, you go buy, make I wan give am o. I will buy. I wan give am. Bring nylon for customer. I come and check Chineke. No wahala, I go buy another one for you. Bring nylon for customer. So, see, I dash you this thing o. See, oga, see, I dash you this thing na because of. Hey, no, nah, don't mind that guy. Don't mind that guy, don't collect. Nah, manage this one, manage this one anyhow now. Anyhow now, another one go enter. Just dey around, you understand? Na so, nice job, nice job. Ah, oga. Ah, customer, good afternoon. Wetin you want? Abeg, I wan bulb. That big one. Eh, see am here. Na better one. Eh, this one na the one that we sell. Ah, the full price, no be 500. How far, how far? No, one seven. Ah, my guy, what's up? No wahala, you get screw bulb. Na only this one remain, man. No, give me 1,000. You see? Guy, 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 take, you no wan buy, take. No, no, no. Take. Ah, 1,000, I dey wait for you. You see? Right, leave am, leave am, leave am. Give me money, my guy. No, no, no. Oh, guy, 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 abeg, next time I go buy am for you. I go come and check the local shop. Ma check the local shop. I dash you, I dash you. A big, big business dey move this one. Business dey move. Now, just dey around, no go far, you understand? Well done, sir. Well done, sir. Una get one solid iron there. A better one, Korea. This one na Philip. I no want China. Nah, this one wey I dey give you na khaki. You go use am. Just say no be about. Mambara elewe. Odogwu, we dey wait for customer wan buy. Iron, I wan sell. Okay, wait, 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 wait for shop. Oga, 5,000 last price. Abeg. Person wan buy this eight five. I know, I know. Calm down, my brother. 5,000. No, wait, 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 wait. This one how much? 5,000. I wan give you for 5,000. Then how much you say you wan buy am? Person wan buy this thing eight five for shop. Now, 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 like that. Wait, your head correct? No, oga, na you be my main customer. Wait, wait. Person wan buy this thing. Eight five. Eight five. Me, I dey price 5,000. Say you for no sell? No, oga, na you I wan sell. I no even understand wetin dey happen o. Oga, oga, no, oga, wait, wait, wait. Oga, see, eh, you see this thing? Na you wan sell am. Abeg, just buy am. Buy am. No worry. I go check the children shop. Wait, but person wan buy. Oga, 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 you move. Oga, no, I wan go check the children shop. Oh, wait, wait, wait. Who wey you for sell give? You wan sell market for, help me beg am now. Abeg now. Oh, oga, abeg, buy am. Oga, na so dem take sell market. Wait, the problem be say I bin don already buy this iron. I bin just wan come confirm the price. So I don already buy am. Ewe! Oga, why? You can follow us on Mondays and Tuesdays. Please enter www.laffnationent.blogspot.com to download it. Danny J. Danny J. All right, so ladies and gentlemen, I don't speak all the English. My quick K D M, my name na Daddy J. Don't forget, April 30th, na the show for Laughter Cause. Laughter Cause, laughter cure all sadness. Na so we dey. The love, the life, and the survival of comedy. Right there on stage. 520, Kola Nut Center. Try come, if you no come, we go give you mouth odor. Body odor. Not anywhere. Body odor.